大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yusuya, imaza i tua 5 sulatjan, imaza i tua 13 a karan, patje 15 a karan. A masan ita, imaza i tua 6 a sulatjan, imaza i tua 1 a karan, patje 21 a karan. 約書亞記5章13節到15節，6章1節到21節。 Ka ljiadet anga ti Yusuya tua qinaljan i Yiriku, manu pacun tua macidilj a namalingdjelj i tjaiqayaw a na lemisuk tua takit. Pai, ljiadet ti Yusuya sa kivadaqi, pusaladj sun tjanuamen, manu pusaladj sun tua nia qalja, ayain. Tevelain ti Yusuya, ini, aicu a tiaken palaingan aken tua sivitai nua Cemas, aya. Pai, kemepung ti Yusuya a paqaljay, sa qivu, ku malailaing, su sasekaulan aken, saka kudau aya sun tjanuaken, aya. Manu tevelain timadju nua palaingan ta sivitai nua Cemas, sutjukapu su kucu, ayatua sinanparavac nua Cemas azua su kinalingdjeljan a kadjunangan, aya. Pai, maitazua ti Yusuya a pasusu. A Yiriku a caucau, na qemeljev saka na kemadren tua sisaqinaljan a paljing, tua inika sisazuan nua Israil a caucau, saka neka nu caucau a makaya a casaw, neka uta nu makaya a semaqinaljan. Qaqivuin nua Cemas ti Yusuya, ku sinipatavelak anga tjanumun azua qinaljan i Yiriku, a pakian tua huangti katua marka rakac a sivitai a mapuljat. Saka nu ita qadaw ciuru a marka sivitai a djemavac a kipalingulj tua qinaljan a kintalj, ayatucu a maka unem a qadaw. Penitju tua parakaljay tu manpitju a uri kemacu tua drapa a tequng nua iyu, sa kitjausangas tua a rangian nua Cemas a vaik. Nu sikapitju a qadaw ciuru anga a marka sivitai a kipalingulj tua qinaljan a kipitju. Au azua mapitju a parakaljay uri padrapa a miseljaseljang. Inika cuay ki padrapa tiamadju a remadru. Saka nu lemangda mun tuazua ljingaw, seljaseljangu anga a qemauqaw a pasiqaca. Pai ki marevulj a velingun nua qinaljan i Yiriku. Tuazua a marka sivitai a mapuljat, uri semaqinaljan a kirimu, aya Cemas. Pai, djauljen anga ni Yusuya a marka parakaljay, sa qaqivuin, alu a rangian, au a mapitju tjanumun, ki kemacu tua drapa sa vaik a kitjausangas tua rangian nua Cemas, aya. Pai, sa pazazekati anga a marka sivitai tu patagilj a djemavac a kipalingulj tua qinaljan. Sa penenet tua ki mapida a sivitai tu vaik a kitjausangas tua rangian nua Cemas. Tuazua ka pazazekat ti Yusuya, vaik a kitjausangas azua tu ki mapida a sivitai, a kitjavilivililj a mavan a padrapapa a parakaljay, sana ka parakaljay a na malu tua rangian nua Cemas, a vilivililjan anga a kisan kemadeng a marka sivitai, azua manpitju a parakaljay padrapa a djemaladjalan. Ljakua nakuya a arauaw, maya maraivivu nu inianan ka ken a pazazekatj, aya ti Yusuya a pazazekatj tua marka sivitai. Pai, namaitucu ti Yusuya a pazazekatj tiamadju tu emalu tua rangiyan nua Cemas, a kipalingulj tua inaljan a kintalj, sa kicepeliw, sa sema tuazua kinaizuanan a siulay. Ka maljia medjama ti Yusuya a migacalj, au a marka parakaljay katua sivitai, pacual tua pinenetj a sivaikan, a vaik a kipalingulj tua inaljan tua sinikimusalj, sangasangasan mavan azua tuki mapida a sivitai, sanaka parapapa a marka parakaljay, sanaka parakaljay a na'emalu tua rangiyan nua Cemas, sanaka kisan kemadeng a sivitai a vilivililjan. Tuazua adaw kintalj uta tiamadju a kipalingulj tua inaljan, sa kicepeliw a sema tua kinaizuanan. Pai, maka unem a adaw tiamadju a maitazua a kipalingulj tua inaljan. Ka sikapitju anga adaw, kisaselan tiamadju tua ljia a paceked, sa ayatuazua uta a kipalingulj tua inaljan a kipitju. Amin tuazua adaw a nakinpitju tiamadju a kipalingulj. Manu ka sikipitju niamadju a kipalingulj, saka uri padrapanga a marka parakaljay, a pazazekatji ni Yusuya a marka sivitai tu emau'aw a pasiaca. Pai, sa ivu uta a mayatucu, aicu a inaljan, sinipatavelak anga tjanumun nua Cemas. Saka a kanananemanga i inaljan, pagawgawan tua Cemas a penuljat, sa nu ulipi, ljakua amin ti Raha a ru paveliveli tua kinacavacavan a vavayan a uri paljavaken, ayatua nakiza'aw timadju a emila tua tja sepai a tanumauma. Maya malap tuazua uri kapalaken a emulip a nemanga, ayatua nu kana malap mun, djemaudjaulj mun a pa'ulid tua tja sikapaulan katua tja sikaulipan a Israil a caucau. A marka turivucan a penuljat a kinasengseng tua king, tua ging, tua rayung katua vatjuljayan uri namasan nua Cemas, saka ljengua'u anga a pasa tua papizuanan tua kinituayan nua Cemas, ayain ni Yusuya. Pai, sa padrapanga a parakaljay, ka lemangeda a ta'alja'aljan, kirimu a arauaw sa pasiaca, manu marvul a velingun nua inaljan i Yiriku, au a marka sivitai a mapuljat, sema inaljan a kirimu, sa eci niamadju a sematjakit a marka caucau a mapuljat i inaljan, a u'aljay, a vavayan, a remaljeng katua kakedrian, sa eci uta emuang a marka luang, a iyu katua ruba. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, Cemas, anema nan a mana su pazazekatj tjanuamen? 主有什麼吩咐？ Masimaza i tua aicu a tja sinupu, aicu a tja kinalualuay a mana kai nua Cemas, tja ayaw, aicu a ti Yusuya napa'ulid angata timadju a nakipalaing tua mana tja Malailaing. Saka kinemnemi tua aicu a tja sinupu ka sauni aicu a kai nua Cemas. Sangasangasan tua aicu a kipalingulj niamadju tjayaw, tjara izua pucimed tua aicu a kemacukacu tiamadju. Sinaya tua kumuda aicu a kipalingulj, ayaya kinemnem. Ljakua ka cemalivat tua kinikundringan tua kinituluan tua kiqadilan niamadju. Pacun tua mana pazazekatj tiamadju. Pasusu tiamadju tua mana pazazekatj ni Yusuya tjayaw. Inianga ka pucimed tiamadju. Pasusu anga sakamaya tua mana pazazekatj nua Cemas tjayaw. Pai, kipalingulj tiamadju a remaketj tjayaw, a pasusu tua mana sinipazazekatj nua Cemas tjayaw. Pai, maipuq anga aicu a velingu, saka tjamakayanga aicu a Israil a caucau. Saka aicu a tja kinitulu, aicu a tja sinupu. Nakuya nu ika tjen a kilaruay, nakuya nu ika tjen a kipapuljat a kipalaing tua tja Cemas. Mana kasizuan tua tja silenguaqan, kasizuan tua tja manguaqan, kasizuan tua tja caquan, nu nakipalaing tjen a paqulid tua tja Cemas. Aya ken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen. Nu djemaudjaw nua Cemas tjanuitjen, a izua tua tja kinalidjilan, tua kadjunangan a kipalingulingulj tjayaw. Aki sun a venala, aki sun a uri kipalaing tua tja Cemas, sinaya tjanuitjen, tja galjuaw a kinemnem. Na tjen a macaqu a kinemnem tua mana kipalaing tua Cemas, ayayay a kinemnem a mapuljat, saka kainuli. Cemas, kiqaung amen tjanusun, lja su tuluin amen. Lja men a na pulingalingaw, lja men a na kilaruay tua mana su varung tua su kinemenem. Lja men a na tja kemeljang tjanusun a nia Cemas. Lja men a namaya tjai Yusuya, a na papuljat tua saluan, papuljat tua kipalaing tjanusun. Aya men a inuli, pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaya tjen a na miseljaseljang a semupu a kilaruay tua mana sinipazazekatj nua tja Cemas. Na tjen a na pasusu tua mana sinipazazekatj nua Cemas tjanuitjen a palaulaut anga. Saka aicu a ku sinicuyaku, a ku sinupu a kinacalisianan, palemeken nu izua inika na mapadia tjayaw, saka lja mun a na pazekatj anga mapuljat a mareka ku vetjek, saka maljimalji, lja tjen a na makaya pasusu a palawlaw tua pazazekatj nua Cemas, aya ken a papupicul tjanuitjen, saka lja tjen a na suljivatj tucu a tja kiniqadavan, 大家平安, lja tjen a na suljivatj.